ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓹ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ꓾ ꓬꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ꓾ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ 26 ꓕꓱ 39 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓞꓲ 26 36 ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓐꓯ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓽ ꓙꓰˍ ꓐꓯ꓾ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓞꓲˍ ꓐꓯ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓗꓽ ꓬꓰˍ ꓐꓯ꓾ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓽ ꓞꓲˍ ꓐꓯ꓾ ꓜꓽ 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 ꓥ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ ꓢꓲ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓗꓽ ꓙꓰˍ ꓐꓯ꓾ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓽ ꓞꓲˍ ꓐꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓐꓯ꓾ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓞꓹ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓔ ꓥꓳ ꓥ꓾ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ꓾ ꓕꓳ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓪ꓿ ꓢꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓱꓽ ꓝꓲˍ ꓐꓯ꓾ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓸˍ ꓐꓯ꓾ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓔ ꓠꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓥ꓾ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓮ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔ ꓡꓯ ꓥ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓐꓯ ꓞꓹ ꓥ꓿ ꓮ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓧꓶ ꓞꓹ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓠ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓠꓲ ꓠ ꓥ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓠ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓡ ꓥ꓾ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓱ ꓙꓽ ꓠꓯ ꓥ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓥ꓾ ꓐꓹ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓔ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓗꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓗꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓘꓴ ꓛꓬ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓘꓴ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓗꓽ ꓬꓰ ꓮ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓗꓽ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓘꓶ ꓞꓰꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓞꓰꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓥ꓾ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮ ꓐꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓥ꓾ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓗꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓳ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓜꓴ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓫꓱ ꓢꓴ ꓥ ꓢ ꓜꓴ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓢꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓫꓱ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓢ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓥ ꓢꓴ ꓙ ꓡ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ 26 ꓕꓱ 39 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ 39 ꓝꓲ ꓗꓪ꓾ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ 26 ꓕꓱ 39 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓬ ꓔꓳ ꓙꓳˍ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓙꓬ ꓔꓳ ꓟꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢ ꓢ ꓚ ꓪ ꓔ ꓡꓯ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓬ ꓐ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓬ ꓐ ꓐꓹ ꓐ ꓢ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓗꓷ ꓠꓯꓹ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓚꓱꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓚꓬ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓐꓽ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓖ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓠꓯꓹ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓗꓷ ꓠꓯꓹ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓔꓬ ꓫꓵ꓾ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓹ ꓗꓹ ꓔꓬ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓹ ꓗꓹ ꓔꓬ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓬꓲꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓬꓲꓻ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰꓳ꓿ ꓐꓯ ꓥ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓬ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓬ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ꓾ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ꓾ ꓑꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ꓾ ꓖ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓵꓽ ꓫꓵ ꓥ ꓘꓶ ꓗ ꓛ ꓥ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓗꓴ ꓛꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡ ꓥ ꓧꓪ ꓙ ꓚ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓓꓴ ꓙ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓟꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓕꓯ ꓬꓰ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓠ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓬꓳ-ꓠ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓳ-ꓠ ꓔꓯ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓓꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓷꓹ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓘꓰ ꓡꓰ ꓘꓰ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓮ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓹ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓟꓬ ꓢ ꓡꓳ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓮ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓯ 500年之前 ꓪꓽ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓙꓲˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓯ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ 500年之前 ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮꓲ ꓥ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓓꓰꓽ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪ ꓡ ꓝꓮꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓼ ꓞꓹ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓕꓯ ꓟ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓡꓯ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓖꓼ ꓞꓹ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓝꓴꓲ ꓟ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓛꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓡꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓧꓶ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓥ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓞꓹ ꓪ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓟ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓥ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓫꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ ꓫꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓞꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓐꓬ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓦ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓔꓲ ꓐꓬ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓧꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓝꓮꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓐꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓫꓵˍ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓖꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓑꓬꓽ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓖꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓖꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓛꓬ ꓖꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓓꓶꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓛꓬ ꓖꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓯꓼ ꓓ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓡ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴꓸ ꓗꓴꓸ ꓖꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓖꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓡ ꓥ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓖꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮ ꓡ ꓥ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡ ꓥ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓶ ꓮ ꓡ ꓥ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓶ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓬꓱ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓥ ꓗꓪ ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓓ ꓟ ꓢ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓰꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓰꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓮ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲꓽ ꓗ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓲꓽ ꓗ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲꓽ ꓗ ꓓꓳ ꓟ ꓐ ꓡ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓠꓲꓽ ꓗ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓥ ꓮ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲꓽ ꓗ ꓐ ꓡ ꓪ ꓬꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓥ ꓮ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓗ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓒꓴ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓒꓴ ꓟ ꓥ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓥ ꓕꓯ ꓮ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳꓹ ꓐ ꓚꓰꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓟꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓥ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓟꓴ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓟꓴ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓗꓴ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓪ ꓕꓯ ꓮ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓕꓯ ꓬꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓠꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓟꓬ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓡ ꓥ ꓮ ꓢꓲ ꓡ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓐꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓙ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓕ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟꓳ ꓥ ꓬꓳ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓢ ꓥ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓚꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓮ ꓡ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓓ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓓꓻ ꓕꓲ ꓖ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓰ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓬ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓪ ꓪ ꓢꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓦ ꓥ ꓦ ꓥ ꓕ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓕ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓱꓹ ꓥ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪ ꓢ ꓢꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪ ꓫꓵ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓬꓱ ꓕꓯ ꓘꓶ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓘꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓐ ꓐꓯ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓙ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓥ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓽ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓶ ꓥ ꓮꓸ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓷ ꓢꓯꓸ ꓥ ꓮ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓴ ꓮ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓮ ꓘꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓐꓴ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓴ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓐ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓔꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓱ ꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓱ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓐ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓢ ꓬꓰ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓱ ꓱ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓳ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓘꓶ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓮ ꓘꓶ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖ ꓖꓴ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳꓹ ꓡꓳ ꓒꓳꓹ ꓮ ꓡ ꓞꓲ ꓐꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓧꓪ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓢ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓹ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓐ ꓡ ꓞꓹ ꓮ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓐ ꓘꓹ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓯꓼ ꓦꓲ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓱꓽ ꓙ ꓦꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓟꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓲ ꓦ ꓟꓽ ꓒꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓦ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓡ ꓞꓹ ꓮ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓦ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓣꓱꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓰ ꓡꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓶ ꓘꓴ ꓔꓬ꓾ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓶ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓘꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓹ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗ ꓝꓸ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓗ ꓝꓸ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓶ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓞꓳ ꓑ ꓡ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓯ ꓧꓶꓸ ꓞꓹ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓫꓬ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓟ ꓘꓳ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓔꓲꓸ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓔꓴ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓽ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓡ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓽ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿